Leishiya ngasotnaobing, iwui channel li nathum saikorali welcome sāluishitda leiye. Ajava kakha han hi pickle semse, khipāmei kakhawui fan khala, iwui favourite hanne. Kateoteo ho soisangailaga, chuthili hupailaga, machiteo sangse kahup atamli yang, laga zinghamli kha phuihao, awui ara chi kha thenghaire, chieina phuilaga nguihaose. Aruiva nguihaore, kangui hi mathālāk eina thenghaire, laga hili zangki kaji masalabing hi yaingang kala hi jeera kala phadikom athāla, ngarila, umorokla, chilli powder la leire. Aruiva ngui khavai sāhaoke. Thao heisanghaose aruiva. Laga firstly han hipa hi, kakhapa hi mathālāk eina ngui thenghaose. Awui ara chi thāda thenglāk machirange, aruila thang zinghamli phuiva phuikahaine, thālala mathengmei chaka, chieina mathālāk eina thao hi eina ngui thenghailaga, thengkahai thili chanam, piyaz, masalabing hi sanghaose. Aruiva laga main ingredients hi shaiphā khangasak hi ngarine. Ngari masangkha, ngari masangla shaiphāye, kha ngari kasangla shaiphāmeikhare, chieina sāpaikha ngari chungmeida kasangla shaiphāmei. Iwuiva ngari chi kupkahai yang, chieina thāda chung, iwuila chungmei, thālala hili chungmeikha shaiphāmeire. Kasā thei kasāna shaiphāmeiye, chieina ina umorok mati naisangkahaine, laga chiwui tungli machum thākhavai yang, thāda ina chilli powder la sangror china wo. Ngui kupaire, aruiva ngui kupaikha makui tāngasakhaoke. Ngasotnaobing, makui tāhaire, aruiva container li thaihaose. Container lila ina ayā samphang sāsāla haihaine. Laga hi kathā atamli yang spoon hi mayingsālu, spoon hi khava khani kathum thangli shoihaowe, chieina kasang kahai ngakhava spoon hi mayingsālākla shichinki chine naoda kashai atamlila, yang kakhui atamlila. Ina thang chi shaiyengsāla. Shaiphāna chi, mashunvak ina thāda try sāyengse da shaiye, shaiphānaye. Iva hi thāda han einala shaiphāye, kasā theilila shaiphāye, kha yang hi thāda pickle sāla shai chi china shaiphāmei thiwui vangva. Thāda ngasotnaobing nathum makashai, mashailākrang chibingla zangda leire, makashoi semla shaiyanglu yo. Thaila haihaoke. Ngasotnaobing, iwui video yangkhamiwui vang chungkha ningshihaire nathumli, ajava hi eina khangachang sāhaoke, kala kathar khayang zangsākhava, please iwui channel hi subscribe sāmilu, kala share, comment sāmilu. Next video li samphangluinaose. Bye bye.